Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngawazidja, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Grand-père, hari pvanu ngapvo wandru wandzo wabaze hanywa hasibabu de le suala la Samra, nami ngamwaono wangu. Wandru wani profite harumwa le suala la Samra. Wandzo niwambie uka Samra, ola ntsu mra. Mi humrespecte hauka ula mwanamshe mkomori. C'est dommage que kadja mérite ze respect. Mi humrespecte tant qu'artiste comorien. Hauka pvi mi handza entsi yahangu. Pourquoi ? Pourquoi je parle comme ça ? Parce que hier c'était la fête nationale des Comores. Et comme par hasard, na Facebook zaho na direct, wa insulté Samra. Kurantso laba, kurantsi. Des Comores. Ehe, pvanu Samra, hwamba ngapvo wandru warenda. Mndru ya hadja, harumwa réseaux sociaux yakantsi yamba ndrongoo ya deye, ngamumwishiya uheli yambao, ye utrendeza hato, ye utrendi hatowa aya za Qur'an. Leo inu ngamdjo nikentsi harumwa réseaux sociaux, ngamtsozo mbaba hangu adabu, hau mdjomba hangu, hau mndru fundi adabu. Nikentsi pvala nisome Qur'ani, nitowe ze aya nambe, nitafsiri, ne ze hadithi za Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, esa ila nandise upvurisa. Nandise upvurisa ne pvanu pveha. Yezo rego zo kweli bo ntonto. Emndru ya ladhimu ntrende nimvumbuwe Mnyezi Mngu, uka wende mhu, wende shemfu. Hauka ngamwandzo ye kutwimu yahatru. Namrentsi ba wo tsi ubinadamu. Halafu mhana style ya unafiki. Pvanu ema artiste riko wa respect. Wo ma artiste wendza akili sha tsi matswi. Yo hamba dje ? Samra lila tswi. Haku, haku, haku. Lila tswi. Emndru ya kubali yenda yaninkiwa mo. Ka pvanu, ema artiste wa Komori wo ngwaona ze nafasi zahawo élargement, haina mndru ya pvange mndru adjo ka hwandza. Seni mndru nge ne nafasi yahahe. Me ngapvo mipaka ika wandru kwarwaria. Salim Ali Amir, yetso heza fundi wangu. Yetso heza hareme sirikali, harda pvanga sirikali. We Salim Ali Amir. Mes respects, nde mze Sulemana mze Cheikh. Halafu wandru wawo, wo udjo upvanga sirikali, wo udjuwa wayireme. Ngwaona ze nafasi zahawo. Sha ngapvo porte ikao wo kwadju touché. Sha Samra lila daba. Lila sambusa la pvira mafura. C'est pas parce que hari mimi, mi Samra mheza djike apvo izo ndrongoo nambwawo izo, zo katsuni hoza roho. Emndru ya kubali yenda yaninkiwa robo ku, yaninkiwa paroli ya menyele, ye l'hymne national, ye histoire yahe ntsi, ye historique yahe ntsi, lila sambusa la pvira mafura. Nyi wa ruhindri nyinyi, nyi wa ruhindri, ka nyi wanafiki. Je précise bien, ka nyi wanafiki. Bahi namziye, apvanu ngapvo harumwa daula, ngapvo kawo handza président, ngapvo kawo kwa umbendze, ngapvo kawo ngo uneto. Olewa, kena tso kira basa nyinyi badaka mtsutsaha président Azali, wanu pia wakendani, namziye unafiki. Olewa. Je n'ai rien à foutre, je m'en bats les couilles. Namziye unafiki. Mbili, ndraru, ka. Samra il est parti à la chanter. Et alors, ça fait quoi ? Ula msambusa wa pvira mafura. Ula tsi nde mndru ndjo mrespect. Hatouché là où elle devait pas toucher. Yapvo sherezi lo iho. Mono hapvanga Azali, hamba ngata ye mba, hamba ngata ze nyile, hama hawara hahe no ndje kana hadja na endja mtouché. Yo shuwa yahe. Na le mapuzina ya pvange. Sha hatouché là où elle devait pas toucher. La l'hymne national, c'est sacré. On ne devait plus jamais toucher la l'hymne national. Eka mwishiya mndru ngu dailiyo mndru wa mndru wahe, yarongolwa nayi hau yavumbulwa nayi mndru ngu urongowo, nyi udja mta, apvo nyi nde mwindi ni wawo ndo wanafiki. Wallah billah, mimi kabla tsika mwezi Azali tsika fanya ndrongoo, Samra adjo nafanye mna mandat de dépôt. Ayi. Ahamba hadjo fanyiwa. Hadjo nafanye mna mandat de dépôt. Ah, Samra, e mwandzani waho leo katsuhaniya leo bwana mze bwana, e baba mdede. Wawo ndo wanafiki pa. Pour montrer, apprendre les enfants à aimer le pays, il faut commencer par ça. Parce que mndru wa mndru, mndru mwona wakati mndru na problème, ni wakati mndru, wo ndo wakati mndru kona mndru. Eka kweli mndru ngwandzo mndru hima. Respect Allah, eka hula Corée du Nord, hau hula Russie. Wallahi ka Samra tsofuma direct. Kamwisha oneze argument wazamba oneheli wa pvira unizo wambao. Pvanu bo mwanamshe wangu Samra, opvahanu uliyo. Eka kweli mndru ngwandzo mndru hima. Mais c'est rien, je suis là. Parce que mndru wa mndru, mndru mwona wakati mndru na problème. Ndja paro po mndru adje ude. Otsono lo la direction. Wallah, namdjuhe mfanyizo mabanga mfanyao. Hakubali hende hanikwa paroli na thumani. Tshi, tshi, tshi. Samra ndizo hasubuti. Hamba draula. Nana dragila. Sha ndo urudi ya subuti wende utshitshirivu. Azali, il est encore là 3 ans ya combat yahanyu. Ngiyo nde hu. Sambo quoi ? Quoi ? Et alors ? Olo, et alors ? Kamtsuko fanya. Namziye oulaba. Imafitsi yao. Sha hari pvala bo ntonto aha na djila sacré de mana. Pvanu eka nde mnadji wa urasi wa ushanje, yo si itso shanje. Samra we kune pvango shema raha na makana ndzo ni pvange. Wandru warongowa kazi ntsi ndjema. Apvaha Azali kana usiha hata 2024. Kana usiha. Apvaha kudjo djiza maha mili tsena. Yende 2026. Pvanu grand-père we chanteur. Tsidjo pvanga hule raha na we bo Samra. Wewe we hwandzishwa madjimbo déjà. Mimi pvo kapvana mdru nandzishiyo mi tswandziha wami, bo Samra. Kana ndzo nishanje voix. Tsidjo ishanje hule bo Samra raha ne mbabu rasi ya ndrabo ya hoi. Udjwamba zisiwa za katuha. Eba ya katuha tsi nda we bo Hakam. Yapvo wandru wani profito na Samra mimi mi tso hamba. E ya katuha nda ye sha tsi nde ntsi ya hatru. Ukubali wende waninkiwa makalima. Ni rorovu, asuma ni rorovu. Ukatru we ntsi ya hatru witsambazi. Hasibabu mapesa, ba hirenge mapesa ya bo Samra wali. Halafu ngapvo problème ilo ndziro. Ah, sha ambise pvanu grand-père hurumiwa Samra safara leo. Apvanu tsi paro rumiwa we. Ni mwananyasi, mwana maho bo Samra. Ya uninka mali za. Yapvo nari zidjuwe bo mbaba. Nori tsifwe male male. Wa hamtsina ze mali za shonga wa hara humredjeza. Renge mapesa ya umbeshe mwananyasi wende wa mlire. Enga urantse boti yao ne batani yao. Ba urilemeza. Bo Samra histoire ya ho hurilemeza. Utsoka bo tswamba mwa idjuna malela. Ona. O wana robo kume. Bo Samra. O wana robo kume. Waho wana madjimba nyikumbi wondrao. Mdja mdru mpwa kulu wangu kuyu hunu ata ndo bayi. Samra kudjo henda, henda une président. Yalo! Pvankola wamba wendilo, wendilo. Odo komlasa, odo komlisa, ha? Odo komvaza, omfanya nuko hindri. Wala ndo wa Komori. Randzi ngwandzo utondo wo wa Komori. Uwatsinze ze nyimuri, uwatsamba zizenzi yao. Bo Samra ngaridjo hukaza pvahanu kuna hundra santi mutse. Haro mitsamba izo nantsa, izo ndjoka hantsa, iza kwa kapvatsi mdru djonizi. Mdru atsi ni profite. Halafu ze ndrongo zinu piya ye ensemble yahe ze ndrongo ezidjiri upiya harumwa entsi yahatru. Mimi tsidhulumlwa. Amdjukane na onendo. Na mona shtaki. Eni mdru ngena liberté. S'il s'agit wa ni entsi yahatru, eni mdru ngena liberté. Wandzo wa yuze, wa une liberté. Si randzo ri yanyenga, sina liberté. Apvo mdru narantse batania. Ratsi doni profite le dingo la. Ne amdjwambe zo ndjo kandzana. Baji mdru djo tushe ntsi yahatru kadje, wa wanywa nangu hunu. Dama undake. Muhisa ndrabo, apvanga mwandzo mdjile Samra. Muhisa ndrabo. Ndrabo, ndrabo. Randzi tsu zile sijui ye Samra kutsina estimation ho hanywa nangu hunu no matsoni. Ngabwe pemba nkaba. Bo Samra. Kutsina pvale. Nde yarenge ye sifiri. Yatiye hama rabu entsu yaka utsimba ze kufuru. Ngamtsu kufanya nuko hindri. Yado henda. Yedra. Ula ikatuha. Yakatuha ndawe. Atsi nde ntsi yahatru. Eka kamdjadja toba. Kudjo djiza tsena 2 ans, 2028. Izo ndrabo, wanu mabioni. Eka kamdjadja toba, 2023. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Ata paka yende ata iho. Ngamtsu kufanya nuko hindri. Ndo amba Samra. Oh, na mwendi zangu. Samra hende, et alors ? Kaya udjwamba zindrabo za. Roha wenza. Vous allez faire quoi ? Qu'est-ce que vous allez faire ? Rien. Comme d'habitude. Que de la bouche, vous avez. Ah, narishi baba la grand-père amba ye chanteur, rishi kapvanu kweli uhezandra. Komori yahangu tsizame, tsunga udjuhe uhime. Omwadziwa wahangu nipvame, mavuna yahangu nivune, o wakati udja nihime. Nuhifadhwi ha révolution. Wanu wazimbiye mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malimo waziba. Wanu wazimbiye mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malimo waziba.